ایدی، بیر ایی باخا بیلیرم اؤزونه؟ باخ، باخ، ایی، اؤگووده‌دی، باخ اؤزونه. نه ایدی؟ بو نییه ایدی؟ دکتر. بلی. دئمه‌دین منه، بونلار نئچه نفرلیکدی؟ نئجه؟ بونلار نئچه نفرلیکدی؟ گل بورا، گل. سیزین ائوده توالتیز وار؟ هه، دکتر، وار، هه، وار. طبعاً وار. یوخدو بیر ائوده توالت اولماسین. هه، وارمیزدی. ایدی، سیز توالته گیرنده اوز نئچه دنه گیره‌سیز؟ بیر دنه گیرر ایچری‌یه، بیر دنه قاپیدا دورار. رحمت ننه‌وه، باباوا. او زامان بونو آپاریرسان ایچری‌یه، بیر دنه گیرر، ایشین بیتیریر، چیخار، او بیریسی گیرر. ایدی، بیر ایی باخا بیلیرم اؤزونه؟ باخ، باخ، اؤگووده‌دی، باخ، قارداشیم، باخ. دکتر. بلی. منه گل سن قصدیم آنلامادین. نه‌دیر؟ منیم قصدیم، آدام وار. لا، یوخ، اوغلوم، یوخ. یوخ، بابلار هپسی استاندارد، استاندارد گلیرلر. ها. والله استاندارد گلیرلر. بیر ایی باخا بیلیرم اؤزونه؟ ایدی بیر باخ. هه، ایی باخارام، باخار. ایدی بیر باخ. هاراسینا باخسان دا. دکتر، نئجه باخیرام، بو چوخ بؤیوکدو. قورخورام دوشرم ایچینه. باخ، دوشمزسن ایچینه. باخ، بورادان آنجا بؤیوکدو، آمما آشاغیدان کوچوکدو. والله گئچمزسن ایچری‌یه. ایدی، دکتر. بلی. بیر ترای ائده بیلیرم؟ سلام، آنا. من سایارا ساتیرام. دکتر، حیاتیم، بالیق سودا معمولی اولور؟ یوخ، اولماز. بویورون. بویورون. هه، بئله سنه. بویورون. وای، بیر ترای ائدک اؤزوموز اوچون. کئفیمیزه گؤره. یا بو نه ائتسن؟ قالخ. ترای ائدیرم، دکتر. یا قالخ، سن بورانی قورخوداسان، نه ترایی؟ آپار گئت کاولودا ترای ائله اؤزونه. نئجه بو ائو بیلیم آسیری حالیدیر؟ قارداشیم، بو وار. ایسته‌سن اهلاً و سهلاً، ایسته‌مه‌سن، ایسته‌مه. یوخ، دکتر، یوخ. سن معلومدو، ساتان دئییلسن. لا اوغلوم، ساتیرام، آخیر بورادا اولماز، نئجه اولور؟ نئجه اولور؟ آنلات منه. یوخ، یوخ، ساتان دئییلسن. ساتمیرام، بابام، گئت. هه، بئله سن، گئت، ساتمیرام. گئت، گئت، آللاها امانت، ساتمیرام. لا حول ولا قوة الا بالله. دکتر. بلی. زحمتسیز بیر سؤال سورا بیلیرم سندن؟ بویورون، سور. بس سن آللاه قیزمایاسان. لا اوغلوم، نیشی قیزیرام، سور. آخی قیزاسان، قورخورام. لا قیزمام دئییرم سنه. باخ، قیزدیم. تامام، تامام، گل. بویورون، سور. شاگردسن؟ شاگرد؟ هه؟ واللهی قارداشیم، بیر دنه بئله ایی اولسا، ها، نیش ایسته‌میرم. یاللاه. یاللاه. کیمدی؟ منم. سنسن؟ هه، هه، من. سلام، آنا. سن نه بیتیریبسن؟ واللاه، دکتر، دوغروسو، ایندی گلندن بیر قاب پرینج بیتیردیم. لا اوغلوم، من اونو دئمیرم. مکتبده، مکتبده نه بیتیریبسن؟ ها، واللاه، دکتر، من ابتدایی بیتیرمیشم. یعنی سن ابتدایی بیتیریبسن، سن گله‌سن بورادا ایشله‌یه‌سن؟ هه، نه وار؟ بو نه ایستر بئله؟ لا من، اوغلوم، ایللرجه بو گؤزون نورونو تؤکموشم، حتی بورانی قازانمیشام. سن ده، سن ابتدایی بیتیریبسن، گلسن بورادا ایشله‌یه‌سن؟ لا اوغلوم، بو شهاده ایستر، شهاده. ها. به نه؟ یعنی شهاده ایستر؟ به نئجه؟ بئله‌سی چوخ بسیطدی، دکتر. نه بسیطدی؟ منه ایندی ایسته‌دیگی شهاده‌نی پارایلا آلسان. لا یازییا! یازییا! چیخ یازییا! آداما باخ. ایسته‌دیگی شهاده‌نی پارایلا آلسان. لا بیر مملکت بئله اولدویسا، نه معلمی معلم اولور، نه دکترو دکتر اولور، نه مهندسی مهندس اولور. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. اوغلوم، دا دور وار. ایچمیشم. حاجی دکتر، سن اوخویانا بوزما. بابام. سلام علیکم. سلام، خوش گلیبسن، بابام. حاجی دکتر، قورخماسین. من دکتر دئییلم، بابام دا. من ده سنین کیمین چرپلک اولموشام. گلدیم دکتر یانینا، ایندی دکتر گلیر. گئچ اوت، بابام، گئچ اوتور. گئچ اوت، بابام، گئچ اوتور. چوخ ایچیبسن، حاجی، اونون اوچون دؤندریبسن. بابام، نه ایچمک، قارداشیم، من نه ایچمک؟ من سویو ایچه بیلمیرم. دوشرم ایچکی. آه، بابا، او نییه اویدان، ها، والله. بیر دور، اوغلوم. نه‌دیر؟ نه‌دیر، اوغلوم؟ عجوق! عجوق؟ قوربان اولوم سنه، عجوق. هئر، هئر، جماعت خارابادا بکیرسن، هئر. لا اوغلوم، خارابادا نییه دئییم؟ عجوق کیمدی؟ لا من هارا، خارابا هارا، اوغلوم؟ دکتر. آی، لعنت، نه گونلره قالدیق. ایندی گلی دکتر، بابام، ایندی گلی. بیر اوت. ها. زاکا. زاکا اولدوم. قوربانام سنه، زاکا. نه‌دیر؟ یا، او ساچی وار ایدی دونن، ایندی قالمادی. لا اوغلوم، او ساچ گئتدی، گئتدی. قوی بؤرکون باشیما، بابام، قوی بؤرکون باشیما. ایندی عجوقو گؤندردیم، خارابایا گئتدیلر. یوخ، هله خارابایا گئتمم، بابام. خارابایا گئتمم، گئتمم. بابام، من بئله ایشلر ائتمم. لا اوت، قارینلاریما ال وورما، گیدن. اوت، قرآن حقی، چؤگن تپه‌وده قیررام. گولمه، اوغلوم. لا اوت، لا اوت، اوغلوم، اوت، بالام، اوت. آهای. نئجه بیر ایشدی بونلاردان؟ لا اوغلوم، تربیه گؤرمه‌ییبسن سن؟ اؤزوندن بؤیوگه نئجه جسارت ائتسن؟ گل اوتور، گل. ایندی دوکتور گلیر، گل. گل بابام، گل. نه‌دیر؟ کیمسن سن؟ من خسته‌یم، گلمیشم دوکتور یانینا. دوکتور! سن ده ایسته‌سن، بلکه. نه ایسته‌سن؟ حاجی، عؤمرومه باخ، اولماز. اوغلوم، من نه حب آلانام، نه ایچکی ایچنم. جان، الله انتقام ائتسین او آزاخانالاردان کی بو حبلری ساتیرلار، سیزین کیمی بشرلری باخ نه ائدیرلر. دوکتور! بلی، بلی، بیتیردیم، گلدیم، گل، گلدیم. بابام، گل. گلدیم، گلدیم، گلدیم. گل قوربان آدیوا، گل. گلدیم. گل بابام، گل. گل حیاتیم، گل. باخ. ها بابامدیر. بو، آپارسان ائوه. بونو قویاسان بیر بارداغا. بلی. نه؟ نه دئدی او؟ من والله ده، باخیرام، الیمه بیر شئی دئمه‌دیم. گل بورا، گل. گل بورا باخ، گل. گل، باخ. ها بابام. بونو بارداغا قویاسان. قرآن آغزینی قیریم. سن منیم آغزیمی قیرسان، هه؟ هئچ منیم طاقتیم وار یئریم سنین او آغزینی جانیم، بیر دنه آغزی وار. او اوتور، او اوتور، او ال دئین شووال قولودور. کس، اوتور. کس! بونو آپارسان بارداغا قویاسان. قرآن بیچاقلاریم سن. لا بیچاقلا منی، بیچاقلا. لا باخ، عؤمرومده بیچاقلی سن ده منسن. والله یوخومدور. قرآن حقی هئچ بیر کور بیچاغیم یوخ. نه‌دن ده؟ باخ، دئ، باخ، کس، کس. ائش. آی. هه. هه. یا بورا، بو نئجه گیردی بورا؟ بیر شئی، والله سن گئت او دعانی یازاسان منیم اوچون، بو گیردی بورا. یا سن بورادا دا نئجه قویدون گیرسین؟ سرخوشدور، اؤزوندن خبری یوخدور، آذربایجان یئدیر اوغلان. من ده دئدیم، اوت، گئت، گئت. گئت، گئت. ای بابام، الله راضی اولسون سندن. قالخ باخیم، قالخ، قالخ. دوننه دوکویا اتین، نه، قالخ، قالخ. دوکتور، دوکتور. قالخ باخیم. دوکتور، بلی. منه سنه بو یئمکدن، اؤکجه یئمکدن سونرا. نه، من اؤلندن سونرا. الله اکبر. بس گئت، گئت. خرابالا، خرابالا. بس علاقه‌وی دوکتورا آپاریرام. ائی بابام. بویورون، سؤیله. بابا، ائی بابام. عفو ائدین سنه، بابا. گلدی، بابا. نه باباسی، اوغلوم، نه ایدی؟ نه اوغلوم، بویورون، من دوکتورام، امر ائله. ها، دوکتور، سلام علیکم. علیکم السلام. دوکتور، منی گؤندردیلر ائوه. دئدیلر، گولمک حبی وار ائوده. نه حبی؟ گولمک. تامام، تامام. صبر ائله، ایندی وئررم سنه گولمک حبی. نه، دوکتور، جماعت باخیر. صبر ائله. چوخ ایچدیم، منه گلدی. والله گرک بیر حب وئریم سنه. 24 ساعت یاتاسان. آلا، آلا، آلا. آلا بو حبی. آلا. آت آغزیوا، آلا. آلا. توت، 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 ها. ها، ایچ، ایچ، ایچ. یوخ، اوغلوم، هاوایان حبی قوی آغزیوا، نه سو ایچیرسن؟ آخی مزه سونرا اولور. لا، دئ، حبی قوی آغزیوا، حبی. ها، ایچ، یاللا، ایچ ایندی. ایچ، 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 ایچ بیر آز داها، ایچ. کسکیندیر، کسکین، یاخا قوی ایچری. یوخ، ایچ. بلی، شئییم وار بورادا. یعنی بیر یوخاری دا گتیررم، ساتارام سیز اوچون. گل، گل، دوکتور، زحمت اولماسا. یاندیم. لا اوغلوم، من باقال دئییلم. یاللا. ها، دوکتور. گئت، آللاها امانت. نان زیت. ایسته‌مز، گئت. اولماز! من قطع دوکتور. من بوتون عؤمرومده حرام یئمم. وای جان، حرام یئمز. بو ایچدیگی نه‌دیر به، الله خاطری اوچون؟ تامام، تامام. 250 دینار وئر. 200 دنه دینار؟ هه، 250 دینار. دوکتور، بیر دقیقه، بیر دقیقه. اولدو، اولدو، اولدو بابام، اولدو. اولدو. نه ایچیرسن؟ آلو. بیر دقیقه، بیر زوز دوکتور تاپسین. حبی 200، آدامسان دوکتور، سن تاپامیسان. 200 دنه‌یه ساتدی. خرابادان جان، هادی، وئر، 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 ها. وئر. وئر. بابا، یاللا. خرابادا آدام من. یئری. یئری. دوکتور ممنون اولدو. ها. گؤزومله، گؤزوم. آدامسان، دوکتورسان. ها. بابا، او دوکتور، سنه وئر خدمت ائدیم. نه خدمت ائدیم؟ خرابادا بیر کس، بیر پک، بیر پک. چوخ یوخ، داوام وار. لا اوغلوم، دئ گئت. لا دئیر اوغلوم، من بو گلمزدی. دئییل، دئییل. لا دئ اوغلوم، گئت، بالام، گئت، یئر. حظ ائدیرم خدمت ائدیم. یوخ، استغفرالله، گئت، گئت بابام، گئت، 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 گئت. لا حول ولا قوة إلا بالله. بو نه‌دیر، الله خاطری اوچون؟ میللته نه گلدی؟ بویورون. سلام علیکم. علیکم السلام. هه، سن دوکتورو گؤرمه‌دین بورادا؟ آی، چامور اولایدی، یا بو نه‌دن گون کئچیر؟ بلی، منم، منم، بویورون، بویورون. هه، آتدیم دوکتور. قوربانام سنه. دوکتور، اوچ گون اول گلدیم یا، موبایلیم یادودا چیخدی. آی، چامور اولایدی، لا 3 دقیقه دئییل کی گئدیبسن، اوچ گون، لا بورادا، بویورون. اوچ گون اول، بلی، بویورون، بویورون. بو دا تلفونوم، بویورون. یاللا. دوکتور، بلی. آز ایچ، باخ گؤرسن. هه، من آز ایچرم. سن گئت. ممنون اولدوم، دوکتور. تامام، تامام. قوربانام سنه. ائدیب بس. آدامسان، داخیم من. گئت، گئت. حظ ائدیرم خدمتینه. ساغ اول، ساغ اول، گئت. وئر سنه، دوکتور. گئت، بابام، گئت، گئت. گئت. یا گئت ایندی ائوه، آرواد دا بو قوخونو آلسین، او دا اینانماز. آی، چامور اولایدی ها، والله. بسدیر، بس. خاص ننه‌لر بسدیر. بسدیر. والله بو اوغلاندیر. نه‌دیر، خیردیر؟ سلام علیکم. علیکم السلام. هه، دوکتور آقاسان سن. بلی، بویورون. دکتر، بونلاری کرایه وئریسن؟ نیشی وئریم؟ سونرا نییه سن کرایه چکیسن؟ ها، گؤزل. دکتر، من دور، بیر دور، یانیندا دور، دور. سن دورموشسان، دکتر. آدام صیدلیه‌یه گلدی. تامام، تامام، بویورون، بویورون. یاریسین کرایه وئر منه. ائ؟ آنلیسان، قارداشیم. ائ؟ سن یاریسیندا گولمک حبی سات، من ده یاریسیندا گولمک سویو. یئری، یئری، یئری بابا، یئری. یئری، چوجوغوم، یئری. لا حول ولا قوة. دکتر، حیاتیم. ننه‌مین چوخ چوخ سلامی وار سنه. وای، علیکم السلام. باشیم گؤزوم اوزرینده. سن ده ننه‌وه ده. ساغ اولاسان، دکتر. زحمتسیز او حبیندن وئرردین. نئجه؟ او حبیندن. ائله بیللم اوغلوم، نه حب آخیر، آنلاییم؟ او بئله پنبه حبدیر. ائله بیللم نه پنبه حب آخیر، نه مالیدیر؟ ننه‌م مرکزدن آلیر، او پنبه حبدن. مندن آل، ننه‌وه کی. هه. دئیر، گئت، بیلیرسن، قادر اودا حبلر اوردادیر. بونلار؟ دئیر، هه. الله، چاش قالدیم الیمیزده، والله. من بونلار بیلمیرم دا. ننه‌وین حبی نه‌دیر. ها. دکتر. بلی. ماشاءالله، هپسی پنبه حبدیر. یعنی تاپمادین؟ یوخ، والله بیلمیرم. به داها منه نئجه دئییسن، یئری گئت پنبه حبدیر؟ من نه بیلیم نه‌دیر، اوغلوم؟ دکتر، شکلی عیناً شئیه بنزر، بئله، نه دئیرلر، باقلاوا، باقلاوا ترکیب. بلی، یارین بیر گون باقلاوا دا ساتارام بورادا. اوغلوم، گئت ننه‌وه سلام ائله، سنه کارتونونو یوللاسین منیم اوچون. حتی اونا گؤره وئریم حبینی سنه. دکتر، حیاتیم، من بلی. بیلمم. ننه‌م دئدی، گئت دکتر یانینا، اؤزو بیلیر نئجه حبدن وئرسین سنه. ننه‌و دئدی، گئت دکتردن بئله دور. یوخ، عفو ائده‌سن. یئری. یئری. یئری، گئت ننه‌وه سؤیله، گئت، یئری. آی، دکتر، یئتیشمه‌رم. نه اولدو؟ یئتیشمه‌رم. نه خیر اولدو؟ قارنیم چوخ آغرییر. دور باخیم، بیر آلدی. هه. دور باخیم، تحصیل ائدین. آی. نه حس ائتسن بئله؟ بئله، سن او مرتقایی چالدین منیم اوچون. نئجه، نئجه؟ پرتقالی؟ لا، پرتقالی یوخ، مرتقایی. مرتقالی نه‌دیر؟ لا، ائشیتمه‌ییبسن ایندییه قدر. یوخ، والله. آل، آل. تاو، تاو، ها، تاو، بویورون، تاو، بویورون، تاو، تاخسیر. تاو. دور، دور، نفس وئریبسن، دور. آی، آی. بیر نفس آل. آی. نفس وئر. بیر آی، بیر آی. هه، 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 اؤزدور. نه یئییبسن بئله؟ نوخود. نوخود؟ آی. دکتر حیاتیم. بورکولوم، بونا، بورکولوم. وئر، وئر. بونا بیر گون بیر حب وئر. بیللم، اولدو، بیللم، بورکولوم. اولدو. هه. هه. اولدو. آی. بیر گون بیر حب وئر. آی. بوندان؟ آی. یوخ، دکتر، او بیریسی، بو اؤزو دئییل. اولدو، اولدو. بیر آز چابالا، دکتر، حیاتیم، چابالا. امر ائدرسن، امر ائدرسن. آی، آی. بوندان؟ بیر شئی دئییل، بیر شئی دئییل. هه. بوندان؟ دکتر، او بیریسیدیر. حیاتیم، آز زامانا قدر آلیشیرسان. آی. آی. بیلمیرم. آی. آی. غیر آلیشدیراسان اؤزونه. گل، گل. آی. گل، دایی، گل، گل. گل، بابام، گل. گل، اوتور. اوتور، اوتور، اوتور. آی، آی، آی. آی. بیر دقیقه، دایی، بیر دقیقه، حیاتیم. آلوق چک. بس، ائله منه. آ، بورادیر. تامام، اولدو. تامام، تامام، تامام. اوت. تامام. اوت، اوت، بیر دقیقه، اوت. آی. آی آللاه. آی، قارنیم. آی. بوندا ایدی، یوخ، باخین. چابالا، دکتر. بیر دقیقه، بیر دقیقه، چابالا. صبر ائله. بیر دقیقه، صبر ائله. یوخ، دکتر، بو اؤزو دئییل. سن قاریشما لا. قاریشما. آی. آی. دایی. بلی. بابام، بونو توت. آت جیبووا بونو. بو حبی آت جیبووا. آت جیبووا. بونون گئتمه‌یینده ائوه، همن اوت اؤزونو، ان‌شاءالله بیر یاریم ساعات سونرا بیر شئی قالماز سنده. یوخ، ایسته‌مز پاکت، بیر حب بسدیر. دئییرم. بلی، بویورون، سلاش، قونوش. گل بیر دقیقه بورا. امر ائله، امر ائله، عمی حیاتی. امر ائله. امر ائله. سن، بو نه‌دیر؟ والله، عمی، بو دا ساعات کیمین خسته‌دیر، گلیب یانیما. ائه؟ سن. دکترلوق ائدیر؟ به گؤرمه‌دین حالیمی؟ ایشته چاش قالمیشام بو میللت الینده. لا، منیم اؤزو سانجی کسیب منی. دردیم آغریر. سن یاردیم ائت، یاواش حاجی، یاواش. قوربان اولوم. یاواش، یاواش، حاجی، ائله آللاه خاطری اوچون. یوخ، حاجی، قوربان اولوم، یاواش. یاواش، حاجی. آی. یاواش. اوت، اوت، حاجی. آی. نئجه‌دی؟ بوینو قیریلسین، یاواش. صبر ائله. دئدیییم کیمی سنه گئتمک. پاراسیندان گئدر، حیاتیم. کی 1000 دینار؟ 1000 دینار دا او ساعات یادیدی. آل، بابام، آل. تامام، آل، آبی. یاواش. ساغ اول. یعنی ساغ اولاسان. بونو یئمکدن سونرا اوتوم. هه، یئمکدن سونرا اوتماغیندا، بیر یاریم ساعات سونرا ان‌شاءالله بیر شئی قالماز. ائه، یوخ، حیات. ساغ اول بابام، ساغ اولاسان. آللاها امانت حاجی، آللاه وار، ساغ اولاسان. آللاه ساغ اولسون، آی، دده. آی. لا حول ولا قوة إلا بالله.